Ҭаацәаны уааҳаԥхьоит ҳаҷкәын заҵә игәырӷьара. Бадраҟеи Ҭакәыни Бабышь. Ҳаҷкәын заҵәы. Заҵәы зацырҵаз жәдыруоу? Ишәылшо абыржәы ишәылшоит. Ҳаҭыр зқәым мцала уаҳаԥхьоит ҳаҷкәын Ҭамел ичара. Уара уакәын уажә исыдыз, уара. Аԥсҭазаара ахаҿсахьақәа. Абас ахьӡуп 10 инарзынаԥшуа аԥсҭазааратә ҭагылазаашьақәа еидызкылаз Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар театр ақәыргыламҭа ҿыц. Актиор қәыԥш Ахра Кәарҷиа арежиссиорк иаҳасабала иҟазара ааирԥшит. Иаԥшьгамҭа адгылара анаиу, асцена маҷ аҟны артистцәа, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа Шьалодиа Аџьынџьал, Шьоҭа Чкадуа, Гьаргь Гәыблиа, Таиф Аџьба рҩымҭақәа инарықәыршәаны аскетчқәа аԥырҵеит. Аклассикатә ҩымҭақәа еснагь актуалра рыцуп, иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы ҳзынио ахҭысқәа бзиаӡаны ирныԥшуеит. Сгәы иҭан, ханатәгьы исҭахын абри Чарирама, иашьашәалан уажә Чарирамаа ра иҟаз, уа иалаз афырхацәа, уа иҟаз актиорцәа ҳраҟараны ҳара иҳалшаӡом, ҳәара аҭахума, аха маҷ-маҷ уахь ҳазнеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҩыза апроект даҽазнык иирц сҭахын, ианцәырызга иара нас идеиас, ианцәырызга, ҳәара аҭахума, атеатр анапхгаҩы иаразнак, аиаша шәасҳәап, иаразнак дақәшаҳаҭхеит. Асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны жәлар артистка Софа Хынтрыгә-иԥҳа Агәмаа, Аслан Еник иома еиқәышаҳаҭны уалага, мҩамш рҳәан, амҩа ансырҭа, арепертуар алхрагьы нас даараӡа ицәгьан, избанзар ара иҟоуп аҩымҭақәа, иаҳҳәап, 50 шықәса раԥхьа иҩыз, 20 шықәса, 30 шықәса раԥхьа иҩыз, аха амала иара иахьазыҳәан, ҳаамҭазыҳәан дара авторцәа узымдыруазар, абри иахьа иҩызшәоуп ишыҟоу. Сгәы иаанагоит, иахьа ахәаԥшцәа ишрыдыркылаз ала, аспектакль акыр аԥсы ҭазаауеит. Ҳгәы иҭоуп аиҭарҿыцрақәа, аномер ҿыцқәа ралагалара, Аԥсны аҩныҵҟа ақыҭақәа, араионқәа, ақалақьқәа зегьы ҳарҭаарц ҳҭахуп. Иҟазааит иара аԥсҭазаара ахаҿсахьақәа. Избанзар, иааиуа ахәаԥшыҩ дааины, иара ихаҿсахьа ибар дандәылҵуа, издыруада дархәыцыр? Ҳара ара, ари аҩымҭала иаҳҭахӡамызт, уажә иаҳҳәап, ажәлар агәалаҟазаара, ҳәара аҭахума, агәалаҟазаара бзиа раԥхьаӡа игылоуп, аха даҽа маҷк иадамхаргьы атеатр аҟынтәи иандәылҵлак, иархәыцыртә еиԥш абри аҩымҭа зызкыз. Икомедиатә жанрын, аха иаҳәо даараӡа акрызҵазкуп иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы. Иалкаатәуп араҟа ахәаԥшцәа акырӡа азҿлымҳара зырҭаз акомедиатә қәыргыламҭа «Асаан». Амонолог аԥҵаҩи анагӡаҩи артистка Альдона Адлеиԥҳа лакәхеит. Сара сеиԥш ахазына акраамҭа дынхозма? Мызкы аабжьысхьан еиԥш, аҩба дысхаҵацара ҟалеит. Аҩны убысҟак сҽазыҟасҵеит, убысҟак асаан ԥысҵәеит, акы сацәшәомызт уажәшьҭа. Иахьакәу сеишьҭасҵоит. Иа, сызԥшыз амш, ачара. Кәашарахеит, шәаҳәарахеит, ашҭа сҭаргалоит. Саԥхьа иаганы ишьҭарҵеит асаан, аха ари сацәшәома уажәшьҭа? Сшааиз азган, сасит! Башахеит! Уажәшьҭа сылаӡәгьы дабаӡомызт! Изыҩлон ус ашкол санҭазгьы, изыҩлон. Икасыжьуан, изыҩлон, иԥызжәон, икасыжьуан, аӡәгьы дасырԥхьаӡомызт, ус изыҩқәаз рацәоуп. Ашкол сышҭаз, ауниверситет санҭазгьы ус сшаҿыз, ишкасыжьуаз, ишкасыжьуаз, абри лымҳаҭасрыла иааласҳәон, жәак ааласҳәон, сымаӡа цәырызгаз, аҩыза бзиа дсымоуп, ацәгьаҳәаҩ Ирма Гәылуа ҳәа. Иаацәырылгеит ари, баԥхьароуп ҳәа. Саԥхьароуп, нас, аранӡа иаҳгеит, аранӡа ианаҳга, ушьҭа зегьы анақәшаҳаҭха, аԥхьатәи изҩыз сзыԥхьазгьы иароуп, «Асаан» ахьӡуп. Ирыдыркылеит ҳәа ибзианы сгәы иаанагоит, сара сзын уи гәахәара дууп. Сааҭк инацны ицоз ақәгыларақәа уажәы-уажәы рҽырыԥсахуан, амонологқәа, ажәеинраалақәа, аскетчқәа, акыр ирлахҿыхны напеинҟьарыла ақәҿырҭуан ахәаԥшцәа. Дасу иидыруа аӡәы ма ихатә ҟазшьақәа, аԥсҭазаара ахаҿсахьақәа ирыдибалар ауан. Даараӡа иаҳгәаԥхеит, аинтерес аҵан арҭ ишьақәдыргылаз асценкақәа. Исҭахуп исҳәарц, аԥсҭазаара аҟны иҟоу аҭагылазаашьақәа ихәмарны иаадырԥшит, аха убарҭ иаадырԥшыз азҵаарақәа аԥсуаа, Аԥснатәыла азыҳәан, Аԥснатәыла аҟны инхо ауаа рзыҳәан ирзааигәоу ҭагылазаашьақәоуп, иаҳҳәап, аԥсҟы кны, ижәны аԥсҟы акра ишаԥсам ҳдырбеит, насгьы иҳааӡо аҿар, иаҳҳәап, аԥсуаа рыдгылара шаҭаху ҳдырбеит. Сара ишәыдызгалоит, даҽазныхгьы ианымҩаԥысуа ари ақәгылара, шәааины шәахәаԥшырц. Алафи асатиреи рыцҵаны аиҳабцәеи аиҵбацәеи реилибамкаара, аполитикатә зҵаарақәа, ажәлар зыргәамҵуа есҽны ирԥыло асоциалтә проблемақәа раарԥшра хықәкы хадас ишьҭырхит аԥҵаҩцәа. Аԥсҭазаара ахаҿсахьақәа рҽеиҭаркуеит. Атеатр, урҭ рымаӡақәа цәырызго, саркьаҵас ианзырԥшыло акы акәны иаанхоит еснагь. Асҭанда Оҭырԥҳа, Саида Гәхаа, Абаза ТВ. Исылшом, уара, исылшом. Сшәоуҳәоит, уара, сшәоуҳәоит, шәеиҟәаҵ ҳәа абри ауаҩ. Уара, ана